Nahi to 200 le, 150, 250 hai. Achha, achha. Kuko 200 le ha. Oh. Ngo le re. Kuko chachi re do. Oh. Dome chachi juma. Dome chachi re do. Oh. Chachi a toki re do. Acha, hai, hai, hai ro dome be bo he. Hai dome be. Oh. Dome be, dome be se. Ni to Tungjoy me lan dai ti he. Tong fe re. Tong fe. Ni puro do, tu puro do. Ana tuku na, ready, ready. Tong fe. Tong fe. Tong fe. Spear hau. Bawi necklace. Hai ngau mira. Kisa show jere, sutu lo. Dou pupo mai two plus style so jai to. Dou so mo se. Dou mai ga fa two plus ba mo dou. Ada de pula de dou. Two plus mo de mai ne, mo fa lo le mo. Bai ja, you go bai na. Bai ja, bai ja mo, so bai ja. You go bai ja, bai ja. Jodo mala gari ni pema. Gari tane tamma. Feast of Merit. Feast of Merit. For the entire village, locally called Mozu, the community yohoing is sang by the kins of the person performing the Feast of Merit, helping while harvesting the paddy and carrying them home to encourage teamwork. Mata wei six pack lo mangai dia. Mata lo ko short chila six pack lo mangai dia. Kena keta six pack tu tu dala, chita lo na ke six pack lo dan za pa pa. Six pack mata lo ko ngo mo ba. Ko de la ko feel tu lo sai. Six pack. Yo, six pack tu tu lo.